Auje, aise. Fèyèz à vo-n-auje, faites à votre aise. Aujîye, aisé. Èl rèsponse èst aujîye, la réponse est aisée. Aujîmint, aisément. Èle coûrt aujîmint, elle court aisément. Aujète, petite porte de jardin. Il èst rintré pa l'aujète, il est entré par la petite porte du jardin. Aulouwète, alouette. Lès-aulouwètes sont r'vènûwes, les alouettes sont de retour. Aunia, aulne. Lès-aunias asto dèl tchapèle, les aulnes près de la chapelle. Au preume, seulement. Au preume avou mi, seulement avec moi. Au r'cwè, à l'abri. Dji m'é mètu au r'cwè, je me suis mis à l'abri. Aurdér, garder. I vout aurdér l' balon, il veut garder le ballon. Aurmonak, almanach. C'èst l'aurmonak di l'anéye passéye. C'est l'almanach de l'an dernier.